Kwara, loko man lukoda. Wafoyo. Chwo ma uneno ma jochal gi ng'wen no, chango wago skul, go nang'o mufuonjwa gi ruko kanzu? Gin cha. Ng'wen. Ee, ma ng'wen. Joruko, chwo oyudo joruko kanzu, ji chwo motegno matie pecho pere. Ma kuro mon chak aryo kadho malo. Ang'o ma nyiso ni ji chwo tegno? Koro abino fuonja, kwara. Ka kuro mon, koso ka kuro pecho? Nyisa ka kuro dhako, ategno. Meno tegno. Koro chango wani ka baba okadho dwar, to ji chwo dong' pecho ma ji yach, to kuro pecho. Meno go tegno, kata fothin. Ato nyo kuro pecho, kinyutho itha kuro pecho pa king'eyo. Ata, bera. Kuro nedi? Kuro pecho, bende kuro pecho. So, jaduong' mineno ma joruko kanzu no. Aha. Kanzu yudo bedo gimiluongo ni kill me quick. Ruk ma yudo maber. Bedi kanzu pa jaduong' motire. Kano gik piny mathoth. Kano gin cha jie. Jie. Ka sa peri notundo miparo ni ber gik piny otimere. Rakungu kali nyeko sawa. Ngo nyeko sawa. Meno nanga makano gimoro jie. Aha. Awona gigi par ryeko, pata aniang' ni gimomiyo kirwa bulisi, kosa reverends, kosa fathers joruko. Gino saman jachwo kwa kula, nitie ame priest ng'ato gin cha ichere, to ka ichere gi kanzu, mana go neno. Kine. Kine. Ato gin. Ono, ane kirwa bulisi ma mon cha joruko kanzu, to men wiruko gi marang'o? Ato wa ma kanzu.